Me pura kutja radio wa yakisa. Maku vi mundu wandje? Tjero, tjero, i kuri nawa arikana. Ii, mundu wandje. Ii. Tereka ingo okaserandu. Ingo okaserandu nga riye, kwa nini kira katjo. Mba ndi, indjo oserandu arikana, kuvi muno. Okay, ongo mbaka. Kapena tji ma tu, mutu, indo oruveze ma rende, maru kaenda. Mba ri me sokuhakaena kuna omutengwa Hipose, nambano hina kutjiwa kutja. Ongo. Matu hakaene rukwao amba tara, mutu, omutengwa Hipose uriri. Ya, ombuira arikana, mwisa wandje, opunga uriri. Kako, punga mbira maru vya roro. Ya, arikana, mbe ya okuhinda okambo okatiti uriri kovakurundu mba mbe ritjangisa. Tjangara matu sokukekuta ovirongo nao. Nambano matji otjirongo arikana, eta nao uriri, kondjisee kuya ko, mu ye mu yekuritjangisa koupe uriri, yende novina novihembi mbi twa hungira, mbi mavi heperwa po. Arikana vakurundu vandje, me hee nga veṋu nao uriri. Arikana mwisa wandje, undje po karuveze. Okuhepa tjinene. Oho, mavongo, mutu, matu sokuyenda kOtjomuise okukapaturura ombaanga, mutu, katjita esposa, mutu. Ingo ma piti koradio nu wa Brate na tji ma hukura konango. Oo Hipose ngu ma zu poradio wa Brate nao katjo. Oh, Hipose. Ii. Ingo ma hungire ku na Marabi, potjwe Marabi konookominya po. Oho. Nu ma ku: tu sokutjita vi? Tu sokukapaturura ombaanga, atu kakurama momutete, mukwa. Kurama, undja, hi na ezuva, wami kumbi hi zuu nawa imbi omo vi ni nambi. Mundu baka mura tjinjumba no. Vedo, tji mbe tja okukarara, ko vanga okurara, nu tji me tja rara ku mo panḓa. Ii, maku zu tjike? Ma ku ombaanga ngai tjitwe vi? Matu sokukapaturura ombaanga. Oho. KOtjomuise, matu sokuyenda kOtjomuise tu kapaturure ombaanga. Nambano hi nokuverstaan kutja nambano tji mu kapaturura ombaanga matu sokutwarerera ozospanera oveni. Kutja, mutu, o 13 na po. Imbyo vi paturure katjo. Nga vi paturure kutja nambano mbo kamuna ndari mo 15 na po, tak tak, mutu, pongerero po tjaMukuru. Povandu tjiri ovina. Okutja ove ngu tjiwa nga okuungura omatemba ove, kakutja nao ovipaturure avihe wa mana amehe. Imba pumbe ku tu vere arikana murume wandje. Tjero, na bana ko. Okutja ongura kozari ma re vi novihembe kutja ovina ovo uriri. Mo munu kutja vi, mutu, matu twara otoolbox atuhe, ongwe matu toora. Atu twara otoolbox atuhe kutja va pe kort ospanner, hanja ve pumbo, ve pumbiri. Ii. Mutu, mo pama pungura, mutu. Mutu. Namo ha kusora, nu nda ku pa ombumbo ando ma tetji mo hungire. Ami onganda ndji mba tja kutja mbi nomani. Mbi nomani nge tjita mba. Pe venga u katjoma mayo are nomani. Posi okutja tjinene ondjo ombaanga, kayo. Kamu na umwe ko nakutjiwa, mundu, mutu uriri. Imbyo ovina mbya pwa nda kumbya vya sa mo, omeva onao tja ve ka kutja mave tjiti vi. Eṱe tu tura mbi, vi zemburukwa vembi, ave mbina kwa. Natikana to. Kurama tu katare. Kama na veva kuri, otjari wandje nu hongo mbaba ta. Kurama, Matjengi wa ibi havo. Vyara! Vyara! Watjo tjikwa. Tate! Eta ndja ndja otjari mbaba ta, pitjite pomba. Okaspray, boy, tji kari nyimba, tara ingo Matjengi. Yakwa, ṱakorona otjari arikana. Ingo okutja kumo. Wa uṱakorona wa tjari, man. Fuck. Eta ndja tu avehe. Eta ndja tu avehe. Mo tjiti ovikeṋa mure havo? Mo vanga okuvaka havo, matji ove erunga. Tate, ondja tondji beke imuna. Ondja tu wa eta. Ya. Ndera ke kukuta kutja vya po. Ndangi, tji mba nga mba tji, ko nokuvanga okaminikirire. Opo kaende mundu wandje. Mano ndjo okona kanyo mundu. Iwe mwa tjiwa tjunga tjiwa. Me vanga mo tja himbo okakarara, re muna ovina ovingi, pindji ka raiya, ovo manyangi. Tu vira arikana nu ndja ri ngai pate. Ya. Kuma u zemburukwe. Ai, tavera mundu wandje. Wa keke kotjinyo pi kura ndja u vari man. Bloody fool, man. Ya ka verisa ovandu ombora. Ii. Omutita kwa ombora nda tji ma ve hungire koradio kutja ombora, okwikeṋa indjo? Ombora ndje tjita o mba ndi, ma ku ndi ya ya mwAfrika. Nga ri ya nyenji ondirumba. Mba karara na yo mure, otji mba rumata komurumendu ngwa kanano. Onga wa ka kanji. Ndi ngwa kwa tjukwa tjinene. Nu ovino operwa ku ye? Namba nango ingo kaingo matje nyi ingo hode kohore mariko tjike hode tjikeṋa. Hode rirwa kwa. Hode mariko. Ove wa tjere mendji pa ndja tu yare nu kakutara, kara nga kutara. Kakanyangu. Eri na wo, wa vere ingo ngwe kuramba. Ai, hode, wa tja mendji pa kakwa ri nokuna tjamba. Mbe undju. Ya. Nambano hapo wa utu okukoturura po, i tjiwa tu pura omeo, otjina onyoka, ami onepuku, omwanga ye? Mari nda panda. Okuwa, kwa i tji hunguma na mwini. Kaingo omuatje wandje ngo omayo tjimuna tji ka hungu otjombandje. Kwa iya tomba iki haya iho mo mosanga na mo. Okuwa, tu kaende kOtjomuise, kwa i tji pe kama. Tjombe kihondji. Ongo a vere mwa ko kambi. Ya, tjita muna ngero. Tjita ko. Kwa i tji pe kama. Otereke tjimuna, man, fuck. Ai. Hita ko, munengi. Eta otoolbox nou nou. Toolbox. Matu katjita ombaanga. Ombaanga ndjo haldo. Matu kapaturura ombaanga, u pura tjinene no. Muatje na ove ihongo omaungo tjo. Eto tji keta tja iho tjo. Tu kaende katjo. Imbyo ovina mbi me vesa momiaka na vyo. Onga ungo zemayu. Tja kara ngo zetu. O tjita, o hita, ovakana ndjo, ovakanyo mitanda ndjo ka. Me ku isa mondjo, kerekiti. Isa mo, eta otuboksa nyuma. Otjimotera kamba murande. Tona kande uni. Ya, omundu ndjo po. Mwa za matizo. Ovandu mu na hakahana ovina. kumuna. Tja vera nganga ndu. Tji pe ya ovandu tji va twa i kOtjomuise. Okuwa Ngo tonda maungeza, kana na kukiyo. Is reg, man. Matu tara kutja matu tjiti vi nambano. Atu muna i. Kovandu okukara pondjira. Ma kumbu kutja mo tu hereka, matu munu ohauto okumanga mbae. Wena kakuvanga okukarara movavengi ko. Ove u ri kOtjomuise komavavengi ko, nango mu kaurisa mani. Atu Ovawara va ere nimbo koruwo kutja matu kaenda. Mba ha ku hungira kutja tate. Tate ma tu twa otjitangira mwa. Mo ra pe ve raera kutja nga ino. Ovarumendu noveskita vomuno. Mo ra pe ve raera kutja tu nomuyenda, matu kapaturura ombaanga, kave tjita ovina avihe, ve kaenda mo. We ve raere kutja mbi pa twe paturura. Mba ve raere. Osmana rave heno mba tjiti seker. Mba toora 70 na, mba toora 50 hano. Otja no tafta haungu mba toora ve kutja. Oruveze tji pe ha munika, vena mbo hanenenu. Tjipo kandje tu na ovina mbi. Ee, arikana. Kama ndjoko ndji tu va haekera tjipo Mukuru. Maku posa ohauto, ku maku posa ikene havo. Maku hi? Maku posa ohauto, mundu. Kombe, Kwetji, santo ndombo ko baba, arikana u kuratere ndjo ohauto ari. Kombe mbae. Va vera buru. Ai, arikana, tji twa i kotjo, mu sokurya ovikurya mbyo uriri, nopahumbahumba mbyo uriri. Okurya ovikurya omuinyo onene, okurya ovikurya vyovandu vyokumana. Kave na kuna tjana ovikurya nu, ahandje mba paturura ombaanga, i mo rya ne ngito. Kutja ku ya kana u kakarwe, ku ya tu ungurise mbyo ovimariva katjo. Ami hi na kuhaama, tji mba haama, ouyenda mau rara. Ove ko ya toora ovina, mo vumo kohukuru vuvu. Ka toora ovina vyetu mohukuru vuvu, nambano mo hikura tjikura kutja tji. Me hungire oupupu kutja vi. Me hungire oupupu kutja vi. Omeya pona pu matu i ya patwa, okutja okaruwo katu sokukaungurisa, tu sokukarya omboroto uriri kutja tu ha rongo okuyenda komaruwo uriri. Ve kurara kutja maku posa ohauto ongo. Oo, ve kurara mostere. Ami hi vi nawa mba ro ko hero ombesi za Kamatapati. Mba tja nai. I sere kai na kukotja kana. Ya pa kondjira toho. Twara ondjatu kwa mbo, mo te mbi ko mihi. Ii. Tu yandja kana. Ai, au tondjo ine. Ondjo mwa twa mba tjiwa tjirume ndjo tjiro rutjika ko. Tjitjika ke rindi okambe kayo. Tji ma tje wetu, ma tje ndo mwa ka we. Toto mwa ka we munange. Niko mwa. Ma tje, ma tje, ma tje mwa wetu. Mamu isine. Adigo yokwide. Tu twaerera arikana. Matu vanga okukapaturura ombaanga katjo. Matjanyo, mba kurara, ma tja ngo mwa ka tu mukene kara nungi unene. Kotji mba yarika ko tjove nomiti tji vi rendjina. Oo. Kako, ko nokongwi. Mama, ko nokongwi kako ngo. Maku vi, mundu wandje? I paturukira munda mbi. Oho. Ndjo munda mbi. Ngatu hite. Ronda, ronda. Hita, hita, me si wa pendje. Ii, arikana, vanatje, ohauto okuranga wa ra mo, ohauto ovandu ka. Twara tjo pendje, matu ka, matu ka, matu ka. Onga kuihukure kayo. Oo, ndonga ku re, hita uriri. Ii, mundu wandje, arikana. Ondji nawa, tu ri mOtjomuise. Ombaanga i ri pi? Mama, ombaanga oyo. Oho. Opo mama, ku ndi opo ombaanga. Ombaanga muni kwa mo ri rere mo. Ngatu hukire tjinene, ngandu tji tja kapita orukutu. Mii, na ma tje ungu, ma tje wa tje ungu mani. Ai. Navi kerikana no petuka. Ondji nawa, na ire siketa. Onga kuihukure kayo. Kako, onga kuitana no ri mama. Mba to kurira omuprofete, ari ma ku kona komweyo opa, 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 ya po ke mbi okuronga okuroya move. Oyo tjikera opa ya povara. Matu kapaturura ombaanga. Ayee, kuwa pino, ombango jeje. Itangi matjada de. Eta po omiero pauri. Ii, mundu wandje, arikana. Wa ri okukumba omuinyo omure, u na respect mundani. Oo, dai. Wandje, arikana, u ka mo ovino ovingi warwe uriri. Nu o pindike, kako. Ee kako, mbi na mbi mwa terere mbi ka vi ungura mba, kako. Nu o pindike, mandja nai. Sorry, munangito. Ee, dankie, kaenda nawa. Kara nawa, matu wana ndo. Oo, ra konganda ino matu wana. Pita, mo kotjikaya mwa nauno ngaro.